Nahubog ako, kilawat ko la. Lalo si Tini na yan. Yung bayaw mo nira kanton lamiton, marbot, kawatan ako din. Mga putang ina n'yo. Bakit? May pinag-aralan ba kayo? Wala kayong hiya. Uwi na ako. Ano na? Kita ini. Mag-inom kita, kay nasa nga mag-inom kita. Siyempre, kay nakita ka na ito. Yari, diri ka gud ano napakuan, lugi. Ay kabaraka kay pero may kito may paradis, yari, adintang, sakto la ito. Ano man? Yari, pare, mo kita sumsuman, ay kabara. O sige, ako na't makuan sumsuman. Ikaw na makuan sumsuman? Oo, kay may nagtitulo mo nga chichiriya. Makuha la ice didto na sa imba. Sige, sige, paya. Ano, bibilin ta la dini. Bilin ta dida kay wala ma't maglalabot. Paya. Ano, makadilat ako. O sige, magpakita. Balik naman dayon, ha? Siyempre, ako pa. Bayan matubo dit kay mais. Asa nga ikakatong ko na kay. Sige, sige, sige. Sige, sige. Adi ako, ah. Yari, susawot pa ko dira. Grinom nga yan nira. Tapos waray ko signga. Ang birat ng putang ina n'yo. Kukuha ko, tapos ang bilin pa nira. Kukuha ko kapini, kukuha ko ini, kukuha ko ini, kukuha ko ini. Sakto na ini akon. Hubog yap ako. Hubog ako. Yari, ano na? Di na, walang pagod. Ano na? Ano na akong lumo nga kuan, chichiriya? Ano man, ano man an ice? Pare, padi, pa kuno luto. Sa sanier. Kaya naman din na irimnon. Ginbutang ko man la't kanina dini. Yari, siring pa daw kay damo tira daw dini. Bagan kuan ko dini, baga waray man natitira dini. Buwan. Pero may kinitang kita kanina kay ano, nakatuyot sa kanina, may kuan, kinitang kita ko. Nakain? Nakain, may tanaman dinha. Yari. Maro ko dapat iinom ko na, dapat sa waray nato papya, kay waray tungod salapi, maro mamo. Sa problema ini, utsok ko didi. Utsok ko na kanina. Ano man, ulton ta la dini. Magi ngani. Ulton ta la. Mag-iniya daw kita ito kay sa ito pa gud ka botilya. Sige, babay ito. Bahala to yan. Pagsusurok-surok mo talingat to. Ulton ta la, ulton, ulton. Apadong, apadong ko tiyan. 3 hours later. Can you move it along? I'm all out of time cards. Yari kay iya't nga animal. Uda, ari, mahulos na kita. Yes. Ay, mauli na lugod ako. Wari, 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 kay uda. Baka kay nakita kay tuyo, tsugot yana, nagkikiling-kiling. Hubog pa gud. Ay, adi na, ulo, hubog. Sus, nga animal. Ikan ka din. Nakain ka? Hubog ka man. Ikaw ano nagkuha namon, diri man kanina din ano? Bakit? May ebidensya ba kayo? Kay ano, matiya? Ito ba? Wala na 'tong kwenta. Ito ba? Sa inyo 'to? Sa inyo na 'yan. Wala na 'yung laman. Surok-surok ang kuting tali. Siring ano? Iya ko nagtiro. Bakit? Ito, uli, uli. Bakit? Sino ba kayo? Hindi nga pa daw ang kuting tiyan. Naglalabang ka. Diri ka la. Ano yan? Putang ina n'yo. Mga ulol. Tama ko din siring kay utsok ko dala po na, ano? Waray ko, waray ko magkukuha kay Gian. Ano, pagkikinita-kita atong kanina. Ano pa man ini? Kabay la ni gapil nga ni. Ano yan? Pupusda ko yung iya ulo, gapil. Apli ito. Yari. Buli. Waray ko dasan. Nahubog ako, kilawat ko la. Lalo si Tini na yan. Yung bayaw mo nira kanton lamiton, marbot, kawatan ako din. Mga putang ina n'yo. Bakit? May pinag-aralan ba kayo? Wala kayong hiya. Uwi na ako.